Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Аоперативтә ҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿ аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Август 31 рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра изакәанымкәан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра аҭаразы аусбарҭа аусзуҩцәа оперативтә информациа агәаҭараан аԥыԥшырҭа Маҷара аҟны даанкылан уаанӡа зыԥшаара мҩаԥысуаз Мгәыӡырхәа ақыҭан инхо 1975 шықәса рзы ииз Марганиа Акаки Маса-иԥа. Атәылауаҩ Марганиа Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа 2015 шықәса июнь 22 раахыс иԥшаара иаҿын зааӡара азин иҟам арҩашьыгатә маҭәашьарқәа злоу аҵиаақәа иахьааирыхуаз азы. Уаанӡа адырра злаҟаҳҵахьаз ала, июнь 4 2015 шықәса рзы Мгәыӡырхәа ақыҭан инхо анхаҩԥҳәыс лбаҳча аҟны аԥшаарақәа рымҩаԥгараан амилициа аусзуҩцәа иԥшааны иҵырхит 643 шьапы аҵиаа. Анаҩс имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ишьақәдырӷәӷәеит, иҵхыз Аԥсны заарыхуа азин иҟам аҵиаа арцәагатә мак ҳәа изышьҭоу шакәыз. Уи иалоу арҩашьыгатә хәҭақәа архархәара рымоуп арҩашьыгатә маҭәашьарқәа маковая соломеи опии рыҟаҵараан. Имҩаԥгаз оперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа рыла ишьақәдыргылан хыхь зыӡбахә ҳәаз аҵиаа шылеиҵаз, насгьы дшахылаԥшуаз Акаки Марганиа. Уи аамҭалатәи ауаҩы аанкыларҭахь днагоуп. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз оперативтә усқәа ирыбзоураны август 18 рзы аҭыԥ змаз ацәгьоура ҟазҵаз ихаҭара шьақәыргылоуп. Уи 1998 шықәса рзы ииз Сабуа Адамыр Рауль-иԥа иоуп. Уаанӡа адырра шыҟаҳҵахьаз еиԥш, август 18 рзы ахәылбыҽха асааҭ 5 рзы еиԥш зхаҭара шьақәыргыламыз аӡәы, ԥынгылада амашьына дҭалан ахатәы маҭәарқәеи амобилтә телефони 35 400 мааҭ изҭаз асумка иӡеит. Ари ацәгьоуразы аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусеилыргаратә ҟәша. Адамыр Сабуа иаанкыларазы аусқәа рыдыркылеит. Август 31 рзы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь аҭел дасны амилициа аусзуҩцәа дрыԥхьеит Басариа ихьӡ зху амҩаду аҟны инхо атәылауаҩ. Аҭыԥахь инеиз амилициа аусзуҩцәа ишьақәдыргылеит, август 30-и 31-и ирыҵаркуа амшқәа рзы руак, аԥшәмаԥҳәыс лыҩны лыҟамзаара иналагӡаны аҩнашә ианаалоз ацаԥхақәа азыԥшааны зхаҭара шьақәыргылам аӡәы аҩны дшыҩналаз. Ацәгьаҩ ахьтәы маҭәарқәеи 50 нызқь мааҭ аԥара игеит. Ари ахҭыс азы ашьаус хацыркуп, аусмҩаԥгатәқәа рыдыркылеит ацәгьоура ҟазҵаз ихаҭара ашьақәыргылара иаанкылара рзы. Ҳазҭоу ашықәс август 30 рзы Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭахьы аҭел иасыз Агәыӡера аҳаблан инхо аԥҳәыс адырра ҟалҵеит, август 24 ауха зхаҭара шьақәыргылам џьоукы лмашьына ахыби акапоти шҭаҭырҽылаз азы. Амилициа аусзуҩцәа иаарласны имҩаԥыргаз оперативтә ԥшаарақәа ирыбзоураны, ацәгьоура ҟазҵаз ҳәа зыгәҩара роуз, зықәра намӡац хҩык аҷаԥшьаратә хәҭахь инаган. Агәыӡера аҳаблаҿ инхо 1991 шықәса рзы ииз Барцыц Инал Инал-иԥеи, 2000 шықәса рзы ииз Алексеев Филипп Андреи-иԥеи, 2001 шықәса рзы ииз Мацкевич Игорь Валери-иԥеи рырҵаҩы далархәны рҿахы рҿыхын, анаҩс дара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала иоужьын. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра изакәанымкәан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра аҭаразы аусбарҭа аусзуҩцәа оперативтә информациа агәаҭараан амилициа ахылаԥшратә ҭыԥ Кәыдры аҟны дааныркылеит Тҟәарчал араион аҟны Гал инхо 1971 шықәса рзы ииз Табаӷәуа Гурам Џьиџьикәа-иԥа. Уи хаҭалатәи игәаҭараан инапала ицәыригеит еилаҳәара маҷк. Иара иаазыртыз амилициа аусзуҩцәа ирбеит аҵәца шԥшра змаз амаҭәашьар шкәакәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан хыхь зыӡбахә ҳәаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз. Уи акапан иартон 16 грамм инарзынаԥшуа. Аоперативтә усзуҩ ишазгәеиҭаз ала, ариаҟара арҩашьыгатә маҭәашьар аԥарахь ииагазар, 700 нызқь мааҭ рыхә иҟоуп. Ашәара азара акәзар, 250 инъекциа алҵуеит. Оперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәырӷәӷәан Гурам Табаӷәуа изныкымкәан ҳреспубликахь ишааигахьаз арҩашьыгатә маҭәашьарқәа анаҩс рыҭиразы. Иара убасгьы ареспубликатә наркологиатә диспансер аҟны имҩаԥгаз амедицинатә ршаҳаҭра аан ишьақәырӷәӷәан Гурам Табаӷәуа данааныркыла арҩашьыгатә маҭәашьар метадон идкылан дшыҟаз. Иара Очамчыра араион ӡбарҭа ақәҵарала 15 мшы ҳәа административтә баандаҩтәра иқәҵан, аамҭалатәи ауаҩы аанкыларҭахь днаган. Изакәанымкәан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыҵәахразы Гурам Табаӷәуа иганахьала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусеилыргаратә усбарҭа ашьаус хацнаркит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аара ирыду, изыхәҭоу аӡбарҭақәа ишьақәдыргылоит. Аӡбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа аҟәшақәа рҭыԥқәа рҟны аԥсқьара алмыршразы апрофилактикатә усқәа нарыгӡоит. Убас август 31 ауха Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа зин иҟам еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла ачақәа рыкра знапы злакыз хҩык атәылауаа ааныркылеит. Азакәан еилазгаз рганахьала административтә материал шьақәыргылоуп, уи инашьҭуп Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи ахеилакахь. Ишдыру еиԥш, ареспублика аҟны ашәарыцаратә аамҭа аартын август мзы инаркны, иагьымҩаԥыслоит март мзанӡа. Ашәарыцаразы азин рымоуп зықәра наӡахьоу атәылауаа. Азакәан еиламгакәан ареспублика аҟны ашәарыцаразы ишьақәыргылоу аԥҟарақәа рыла, ашәарыцаҩ ишәарыцага ашәақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҟны ашәҟәы иҭагалазар ауп. Насгьы уи имазар ауп ашәарыцага абилеҭи аҳәынҭқарратә биуџьет ахь ашәарыцаразы ашәахтә шишәаз атәы зҳәо абӷьыци. Август 30, 31 рзы амҩа-транспорт машәырқәа ҩба ҟалеит. Гьечрыԥшь аҳабла иахьаҵанакуа Ԥсоу-Егры имаз ду амҩаду аҟны амҩасҩы дисит Цандрыԥшь аҳаблаҿы инхо амашьына Volkswagen аԥсҟы зкыз. Ааха зыҭаз ахәышәтәырҭахь днаган. Гәдоуҭа араион аҟны автомашьына УАЗ аԥсҟы зкыз ашьаҟа дасит, уи иахҟьаны ахәрақәа иоуит, ахәышәтәырҭахь днагоуп. Арҭ ахҭысқәа рзы аусеилыргара мҩаԥысуеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа рынагӡараан дааныркылеит амашьына Opel аԥсҟы зкыз Ԥақәашь ақыҭан инхо Ԥачлиа Ерик Владимир-иԥа. Уи наркологиатә диспансер ахь днаган, уа ишьақәдыргылеит иара арҩашьыгатә маҭәашьар морфин илаҵан дшыҟаз. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.